Akilaghi ngo izi keu ti ila ichini khato ngo. Ivo xeni kuma kila ipeghi ngepiwe. Ikela kuma ya kunup sikena wepu. Kunup shotsu ghuve paghi puna. Asho shipu itsini tono mopu ina ana chuve ake ipiam. Asho shipu itsini tono mopu ishi kunup sho sheni na shiwoi. Iketi, kumo jala na chuve tsüpui lo na avati. Ibo ka, oje kho di. Ibo ka la. Ibo ba iti uje na kho di. Kivili mi la voi. Asho ne chumo ka. Oi, ike di ishi asho sheni na shiwoi. Ina mla nye gela ya khan la ki yege gya kuma na mla pu itsini tono mopu. Kuma na ishi asho sheni na shiwoi. Kivili mi la voi. La ge. Azana asho tsünge la ge. Oi, ke kuma shikimthi kuma na ishi asho shipu itsini sheni na cho. Keti kuma jala na chuve tsüpui lo ve na avati. Nyung phudo la ya la ku shok mo keti. Iba chuve tsüpui ali phe sila. Zuma ba kya, iba dala, lai tui ka shike ka dia. Aksha ka gule keti. Ka aksha na nyiglai ka bo nya ba ya. Msa nya ba nya bia. Ka nya na nya puna. Ah, Jisu nana. Aksha la vejle. Laksha la. Asha shiga. Nya le dwa la shin tawa go. Kana. Kuma nya ba kana bena tana. Gola ina tenje. Asha. Oh, Jisu nana shke shke le. Niye sürü mi shkü hangi ko. Ana niye sürü mi jana shkü kishkü dila. La. Niye sürü mi shkü kishkü dila. Li baza jana kishete. Li baza jana. Ndabana. Joshua ja. Kejena ngosumo namna thot. Ashe, wai bakshan na wai. Pashkim thik jo wai. Khunong na kanya la na kejena. Wa kunup sho wai. Aglek jo wai. Nas ni ya shanya ba. Ashkim thik jo, okjak nim pushi kim thik jo. Ashe, ke kati, chuves na vati. Ye, mta jis le. Ike di vakshan ngai chik ma shikimthi wai. Isha asha shi pe tsa inge ti chuves ni shi va ke ni. Ike wai nyung kumtsa chumo ka. Nang ge ge. Bla meu. Nung kumtsa le na wai. Rada ni ta asha chuve bu ilo ven ko bai ve. Ina akirin shi ven ge. Kumtsa na khungo vene. Aya gila ina hila ivakshan gila ili bega ngela yevo iba kona ishi. Kunup shoi tsa nevo. Ne bal ne bega gete vana vo. Ubi da avgat ne ba itsa na shivo. Aya la bana lo shi kunup itsani na shiwo. Ibo ka. Ibo ka. Akuchinani. Oh, she, lecture zaka shamba he gujona. Iba le ka ka ta iba bo. Iwi tim hi kuma sai ga nge kuma vela pui lo vena. Ah, Jisu nana shka fes. Ni jana. Abi. Asha gele to nong shikim thana boy. Ya. Ni la. Ai kam ji. E bakshan hui tsi hui zan shik job na dai salai shai ai rik to zan. Kunup shi kutotsü, ita kunup tikshi kutotsü ishan na shivoi. Aya la panang kümtsa kola na ishi sala ishi kutotsü na shivoi. Iva khel na itsi, afa vukal na itsi, iva khshen na itsi ishan na shivoi. Ini ba khabu ilonya ye kete na itim kuma na pe ni ba. Itim kuma bala. Ela ghe. Ela ghe. Ola ighini azana ko kina sna ngeni. Iba kana ela ghini ela mo. Iba kala. Nikla ighini ighi mo ka. Nikla ighini ighi mo ka. Ighini la. Da sandala na hila ilaghini. Azar nyo. Ah, Jisu nana shi pesi la vena. Lecture ni ngai lo na ba. Ana chibu ipe ga be daga asho chiva ga. Lecture shi apos ni chiva tsa. Ola ga ulo shunga. Na ga ve khasai ko. A thik ne ni ba wi. Tabe tabe de angak mo la tsu. Akai tana. Akai tana ip ngazak ma. Akla sebes. Mama ji tava tava. Alo sinde ni mo no thik ye shunga. Mama akhana kuta mo ve khagela na tsu ve ni. Ngazak mo bala tsu be wi. De angak mo tsa angak mo tsu be. Tishkasha. Ayala, akjobo khaza yabo kjona. Shikin tik jona. Gele na go gimotsle.